Kutakachi warmi, rasu mama, may sumaklla, sumaklla pacha kapan. Imashinalla kapankichik mashikukuna, alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washakupi yanapak Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Ari, San Miguel llaktakuman chayashpa kanakupanchik, kayka Kutakachi kitiman sakiripan, kay Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien, muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, quien les habla, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos llegando a la comunidad San Miguel de Cotacachi, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. Shina kashpaka kaykunapi paktalla, paktalla yallinakupashunchik. Ari, San Miguel llakta hatun raymita paktachikupan. Ashtawankarin kay Santa Ana mama nishkawan apunchikpa wasiman yaykushkakunamanta. Bueno, la comunidad está festejando luego de entrar con la Santa Ana al templo de la Matriz de Cotacachi. Así se baila los comuneros de San Miguel y como también comuneras, comuneros de Batán. Pashi Matralla. Shinapacha Cotacachi runa llaktakunapa kawsay pachaka kapan. Ari, ñawpa, ñawpa pachamanta kay raymikunataka chay shina katichimushka kapan kay pachakama. Manara chinkarishpa katikupankra, nachu? Animadoras que animadoras. Mashi Ángel Miguel Kushkawa, Angelina Chávez kay raymita ñawpaman apakkuna kapan. Shinapacha kikin llakta San Miguelman ña chayamushpa kapan. Shina tushuykunawan, ari, warmi tushushpa paktachinakupan. Ari, banda takiwan. Shinami kapan runa llaktakunapa kawsayka. Ari, tantarishka Batán, San Miguel. Tushunki, tushunki mashi. Tushuy, tushuy mashiku. Shinapacha ña mashi Ángel Miguel Kushkawapa wasiman chayamushpa kanakupanchik. Kaypi tushuykunata paktachiripan. Ya hemos llegado a la casa del prioste Miguel Ángel Kushkawa. Mashi Ángel Miguel Kushkawa, María Angelina Chávezpa wasipi kayshina tushuykuna paktarikupan Santa Anata Cotacachi apunchikpa wasipi sakishka kipa. En la casa de Miguel Ángel Kushkawa, María Angelina Chávez, de esta manera está realizando gran baile luego de entregar a la Santa Ana en la iglesia de Matriz. Pacha imantak taki banda chayshina kushichishpa yallikupan.